Lekilal ta avo'oxuk kermanotak, jun mensaje más, jun k'ak'al más ta chantik sk'op smantal jtotik Kajvaltik. Kol yal ti jtotike ti Kajvaltike yak'oj esta oportunidad ta jchikintatik ta xka'itik la palabra de Dios. Xka'itik bel chabeluk ti bijumtasele ti chanumtasele. Xka'itik bel chabeluk k'usi chalbotik ti jtotike ti Kajvaltike. Entonces li mensaje li k'ak'al tana li'e, li chanumtasel li k'ak'al tana li'e, ta jtatik ta k'elel, ta jtatik ta a'yel. Adornos espirituales. Adornos espirituales. Ma'uk no'ox tos. Adornos espirituales, ep ta tos. Ti ep ta tose porque te oy li li pat bek'et no'ox stuñune. Le' mu k'usi sta yu'un Diosne. Ba jk'eltik avil, Primera Pedro, sba svun Pedro kapítulo 3. Yo creo que xa ava'i xa, xana' xa k'usi chalbotik ti 3, 1 al 9. K'elavil antsetik, xi sk'oplal antsetik chich' albel mantal. Ch'unbik me smantal ti amalalike. Li buch'u mu xojtikin Kajvaltik o mu'yuk to cha'i sk'op to ti Kajvaltike, chnopajik tal k'alal mi chil k'u yelan ti akuxlej vo'ote. Chnopajik tal skoj yich'ojbe smelol ti antse. Xka'itik mal li'one. Por eso kak'ojbe título ti mensaje adorno, adornos espirituales, adornos a la doctrina. K'uk to yutsil doctrina. K'uk to yutsil chanumtasel. K'uk to yutsil sk'op smantal xkich'tik albel yu'un ti Diose. Pero mi solel utbail, mi solel mu'yuk k'anbail, ta jiptik ta lum, ta jtsukanbetik sjol ti k'usi jch'unojtik batele. K'uk to yutsil ti k'usi ach'unoje. K'u to yutsil ti doctrina chich' ich'el batele. Verso 2. Ti atalele, ti ach'iel k'opojele ants, xi sk'oplal ti antse. Ja' lekuk ich'bo smelol. Ta ich'bo smelol ti ch'iel k'opojel xchi'uk ti anup achi'ile. 3. Ali k'usi xtun yu'un li pat bek'ete ja' sbi li'e atavío. K'usi li atavíone? Atavíoe k'u cha'al tak'inal chikinal, sbonel eal. Atavíoe smurux ta sjolik, s-anilloal sk'ob, scollar. Ja' atavío tajo. Ahora k'usi chal li sk'op Diosne? Ma'uk chtun mal taje, xi. Li chale, ma'uk chtun mal taje. K'uk yelan avut ajol, ostentosoe, chopol a'yej, chopol lo'il. Sa' avil k'usi xlok' smelol, mu'yuk lek mal tajo. Te mi jech apasoj vo'otne, bueno. Mi vol jech ja' me jech ja'e, stak' xalekumtas li akuxleje. Pero mi ava'binoj sk'op Dios, muk' xach'un mantalne, te xachap aventa xchi'uk Dios tokon porque li jamal chal. Li palabra ostentosoe beltalele slo'labe sjol yan vinik. Como tsokes sjol, stus. Jutuk no'ox k'usi stuso mi. Mas to mi jk'opojtaik ta yantik adornoetikne. Ja' externo sbi ta kaxlan k'opne. Chak' ta ilel, svovimtasbe sjol viniketik beltalel. Entonces ja' naka no'ox chakalbot tal tajone, muk' ta jtik' ta sat. Biblia jech chal, mi x-och ta avo'ontone. Mi mu'yuke vo'ot aventa. Vu'une takbilun tal ta yalel no'ox. Mu'yuk ta jsujoxuk. Entonces mu me jk'antik chasokes chatus ajolik. Mu me jk'antik xa noch'ananik k'usitik k'anal tak'in, sakil tak'inetik o yan to sba k'u'ik chapasik, antsetik. Li k'usi tsk'an li Kajvaltike, xi li ta 4, ja' li ajol avo'ntone. Te me chalbotik o tspat li bek'ete, mu k'us ta yu'un ma Kajvaltike. Vo'ot no'ox mi chtun avu'une o mi chak'bot permiso la malale. Mi sna'oj xa k'usi chal sk'op Kajvaltik o mi mu'yuk yiloj. Hasta pastor chak' yeikek', k'upin aba, xiikek'. Yo creo que mu'yuk yilojik sk'op smantal Kajvaltik. Yo creo que jech xpechojik li Bibliae o mi mu'yuk yilojik, por inocencia, mu jna'. Entonces li mantalil li oye, li ta ich'el batel ti atavío, arreglo, meltsan batike, ja' li yut ko'ntontike. Ma'uk li spate, vinikuk o antsuk. Li' chalbotik ta 4e, ja' li ko'ntontike, ja' li jkuxlejtike. K'an jbatik ta bik'it ta muk', xnichimaj yo'nton ku'untik Kajvaltik. K'elavil ti ba'ie ch'iel k'opojel antsetike, ti vo'nee, ti buch'u noch'ol ta Kajvaltik ne, sk'eloj la sba ne, pe mi mu'yuk noch'ol ta Kajvaltik ne, tsokes li sbek'tal stakopale. K'elavil, xch'unojbik smantal smalalik. Verso 6. Xkalbot no'ox tal ava'i jun, xi li Pedroe. Jun k'o chal, te oy ti yan antsetike. Oy jun ants ja' sbi Sara, ja' sbi snup xchi'il Abraham. ¿K'usi la chalbe snup xchi'il ti va'i este Sara? ¿K'usi chalbe ti snup xchi'ile? Kajval, xut la. Quiere decir yu'un ja' tspas mandal ti vinike, chch'un mandal ti antse. Jech o xal, kajval xut. Entonces ti vo'otik ek' one, antsetik, xi li'ine, vo'oxuk ek' ne, antsetik, tseboxuk me ti Abraham ne. Jech o xal un, k'elo me abaik un. Ta verso 7 ne ch-albat viniketik un. Ta verso 7 ch-albat viniketik: Jechoxuk me ek' un, viniketik. Ma'uk no'ox me ch-albat li ants ne, xi. Viniketike también ch-albat me ek' un, xi, jechoxuk me ek' un. Skotol ti k'usi yich' albel ti ants ne, jech me chavich' albel ti vo'ot ek' ne, vinik, xi li ta 7 ne. K'ano me ta nup ta chi'il ne. Na'o me ti anup achi'ile ja' me jech chak k'ucha'al junuk vasu, vasu limeteal, dice. Ja' frágile, mi baj ta lume toj vok'el. Mu xko'laj lastikual voch' sets' li one, va' to bu k'alal o. Melel kak'tikun va' yelan limeteal. Limete sbi ku'un ma ne, limeteal vasu. Mu xkuch mas ik'obal, toj lek ta suk'el y alak' sba ta k'elel. Ja' la me jech kajk'omtik ta stojol ti Kajvaltik ek' ne. K'an batik bel ta lelon cha', viniketik ta stojol snup xchi'il, antsetik ta stojol snup xchi'il. Y ma'uk no'oxa, oletik ne, totil me'il xchi'uk yalab snich'nab. Oletik xchi'uk stot sme'. Lekubuk ti jkuxlejtike li' ta yut nae, xlok' batel un, xbat un. Lekukotik ta iglesia xchi'uk ti kermanotike. Lekukutik xchi'uk vecinotik. Bien, ja' xa ti buch'u one, hasta el mundo entero, bu k'alal melel ti yak'obotik jamigotik, kermanotik ti Kajvaltike. K'elavil un, xi, ti mi pas avu'un one, vinik xa mi cha'albat un, mi pas avu'un one, li a oracione muk' me buch' mak ta be un. Xchikintabot ti Jtotike, ti Kajvaltike. Batuk k'alal xk'ototik. Y ti mi mu pas ku'untik ne, puru il, puru pleito, mu'yuk lekotik vo'otik jtuktik, ta nupchi'iltik, ta kalab nich'nabtik, ta hermano ta iglesia, ta vecino, ta amigo, ta familia, mu'yuk lekotik one, mu xsol li joracióntik ne. Ja' te li problema one. Por eso sk'an kuxlajintik. Ahora, verso 8. Mi ava'ibe sjam smelol ne, xi. Junuk ajol avo'ntonik. K'uxubajuk ajol avo'nton abaik. Oyuk sts'ikemal avu'unik ta jujuntal, k'an abaik. Y melel ya'uk k'an batik buch'utik ti ta jk'antik ne, skotol xlik ta yut natik y pat xokola. Te chopol spasik ne, li' chal ta 9: mi va buch'u chopol spase, mu xapak sute. Mi vo'ot chopol apasbate, mu xatak' sute. Nopo lek li k'usi chapase. Pero es que ti uj kapuxil ijolek ne. Lek oy. Li' k'alaluk pajuke lajuke. Lava'i xa li sk'op Dios ne, k'elo xa aba un, jk'el xa jbatik un. Na'o lek k'u cha'al xa kaltike. Pero li' nok'al laj ne. Ok'obe yan xa xchi'il k'opoje. Ka' ko'nontik. Porque k'elavil k'u elan stsuts tanal yone. Na'o lek bu ti oyote. Na'o lek ti k'usi, k'u cha'al yo' va bu oyote. Oyotik ta sk'op smantal kajvaltik. K'usi sventa ti latal ta ik'el ta sventa ti kajvaltik? Pa que chata bendición. Porque ti mi jechotik o, mu'yuk un laj ka' ko'nontik ne, mu'yuk ta jtatik bendición un, ta jtatik maldición. K'usi bal xka' ko'nontik o mi, k'usi bal k'alal ti mi mu laj jk'el jbatik ne? Por eso ti mi jam jnopbentik, mi ka'ybetik sjam smelol ne, ja'ik ta atajon. Y bajk'el ti ka'yul mas. Primera a los Corintios 7:5. Mi bu yalel muyel une, mi hermano, koliyal ti jtotike ik'bilun ta jujot. Chik'vanik ti yalab snich'nab kajvaltike. Chi tots ta jujot. Xana' k'usi chi ti arita jtat ta chikintal mas bu chitay ta ik'ele. Puru k'op ta yut na. Li buch'u nupul ts'akale, xana' buy primer lugar li sk'ope? Ja' li ta ak'ubale. K'u cha'al un? Buyuk ava'i, jutuk xa te yik'oj sbaik. Na'tik xa k'usi tsmala para que sute sombail. Por eso li 7:5 chk'opoj apóstol Pablo a los Corintios 7:5, sba svun stakoj batel ta Corinto. Bel ta alelexe. K'usi sventa lanupij lats'akij ti mi oy k'op ta ak'ubale? K'usi sventa lanupij lats'akij ti mi oy ak'op ta ak'ubale? Ja' abte joltik ta natajon. Porque ja' primer lugar spasoj ocupar bu yalel muyeluk un. Chijk'exav xa ta xchikintael ya'luk. Pero lijech'otik xa tal, mu xa k'usi xkutik. Pero oy to kuxulotik to ok'om cha'ej, siempre y cuando mi la laj jchaptike xi. Mi la achapike, no hay problemas. K'uxachi, chkikta kotik, jpastik oración, jtatik ta k'oponel, jtatik ta na'el jtotik kajvaltik. Ahora sí, jchapojtik lek. Mi ech' ti oración ayuno xtok une, pues ja' no ja' jk'el jbatik no xtey hasta ito te no xu. Ja' ech chalbotik li' une. Porque ti mi oy k'usi jpojonbailtik. Tspoj sba ma antse, la xavak' cuenta? Ip la, ak'o mi mu'yuk ip. Vinik también tspoj sba, ts'ijlan es que k'ux sjol. Ak'o mi skapemal, vinikuk antsuk. Mu sk'an tijel, k'u cha'al? Porque ilinem, kapem, mu jna' k'usi kapon. Bueno, mantale oy me. Adorno me ta xijk'opoj sventa doctrina. Ma'uk chijk'opoj directamente sventa matrimonio, nupijel ts'akijel, mo'oj. Adorno, es que a snuptak. K'uk to yutsil doctrinatik k'alal ti mi muk' ta jk'el jbatik ta yut na, mi mu'yuk jk'an jbatik ta yut na, kalab jnich'nabtik, ta hermano ta iglesia, ta familias, jun jtot jun jme'tik, kuts' kalaltik, y buyuk xa yan ti muk' laj jk'el jbatike, jeche' ech' k'uk to yutsil ti doctrinatike. Por eso laj kich' tal este mensaje. Li' une, mi ta jpastik oración, mi chkikta kotik ne, yan sk'oplal ne, pe jchaptik lek. Pero yan ti mi naka ta jpoj jbatik, ti mi jech ta jutik k'usi ti jpretextotik ta kaxlan k'ope, mi jech k'usi no'ox ta jmak o jbatik porque kapemotike, jeche' ech' k'uk to yutsil sk'op smantal kajvaltik. Por eso sk'an jk'el jbatik lek. Pero bu ta jlikes un? Ti sk'op smantal ti jtotik ne, ti kajvaltik ne, toj jun yutsil ne, pe bu ta jlikes? Vo'ot ba'be atuk. Chana' li texto chal: k'ano achi'il chak k'u cha'al ak'anoj aba atuke. Entonces bu ta jlikes? Vo'ot ba'be. Vo'otik ta jujuntal, k'an aba. Alekil, jlekiltik ta jujuntal. Mi lik xa ak'an aba atuk une, ahora sí un, primero vo'ot. Primera a Timoteo. Primero vo'otik ta jujuntal. Mi laj one, chbatun ta nupchi'iltik, ta kalab nich'nabtik. Alab nich'nabtik, ta totil, ta stotsme' eko. Mi laj un, ta hermanoetikun. Laj hermanoetikun, vecinoetikun. Laj vecinoun, sociedad y el mundo entero. Pero lech lik chik vo'otik babel. 5:8, Primera a Timoteo. Xi chale: Mi oy buch'u muk' laj sk'el sba, ja' no'ox bat ta yan, lek tspas ta yan, lek skuxlej ta yan. Y ja' mu'yuk sk'elbe ti yutsnae, xi. Ta jech ch'abal lek ja' xchi'il mu'yuk xch'unoj Kajvaltik. Ja' lek to kom li buch'u mu xojtikin Totike, xi. ¿K'usi xkutik ti k'alal sk'op smantal Kajvaltik chalne? Primero xlik ta jujuntal vo'otik. Luego nupchi'iltik, vinikuk antsuk, laj un oletik, oletik chik totsme'. K'unk'un chbat, pero primero xlik ta yutnatik. Oy k'usi oy, na'oj ti oye. Na'oj ti oy k'usi chkapane. Oy k'usi tsokes joltike. Oy k'usi mu'yuk slekile. Pero primero la' xa kiltik buy ta likesel, para ke lekuk xbat skotolun. A mi lek xa bat tajone, lek xa doktrinatik xtokun, lek xa ali jvobtik, lek xa ali k'ejimoltik, lek xa doktrinatik, lek xa skotolun, lek xbatun. Oy buch'u mu'yuk to sk'eloj svob xtok. Mi oy to buch'u mu'yuk sk'eloj sk'ejimol, ch'abal slekil svob, ch'abal slekil sk'ejimol, ch'abal slekil sdoktrina, ja' to tiempo para ke jtuk'imtastik. ¿K'uxi ta jna' mi ch'abal lekne? Pues mu jna'un mi jech la ja' kchak' tajne. ¿K'uxi ta jna' mi ch'abal leke? Ja' k'elo buch'u la chanbe. ¿Achanojbe ti iglesiae, ti ch'unlajele, o me achanojbe el mundo? Así jbeltalen. ¿Buch'u la chanbe li k'ech yelan chavich' ta muk' Totike? ¿Buch'u la chanbe? Ja' no ja' ta alel tajne. ¿Buch'u la chanbe? Pe mi la lok'es ta jun kaset, pero mi la lok'es ta Face o ta yanuk uye, bueno, na'tik buy la sta talel. Ja' me jech ch'am ch'ambe ta xbat. Ja' me ta jk'an ta xkalbe smelol tajone. Xkich'tik albel. Lekukotik ti vo'otik ta jujuntale. Lekuk xchik ti jnupchi'iltike, oletike, uts' alale, pach xokonae, y spejel banomil. Lekuk doktrina un, lekuk li vob un, lekuk k'ejimol un, lekuk skotol un. Ahí sí, Dios na, xich'otik ta k'ux, jtatik kuxlejal sbatel osil. Mi muk' laj k'elbatik. Primera a los Corintios 6:7. Primera a los Corintios, svun Pablo pues. Capítulo 6 y su verso 7. Ja' me jun chopol te oy ta atojolik, k'alal chavut abaik one. ¿K'e chal? Mi oy utbaile. Mu jna' buy ti utbailne, li'e ta sociedad xk'opoj, ta iglesia xk'opoj. Ati jech ta yutna ka'tik oy utbailne. Ati ta alab nich'nab ka'tik oy utbailne. Ati ta iglesia ka'tik oy utbailne. Vecinoetik ka'tikne. Ja' te chopol un, xi. K'alal ti mi ja' te oy ta atojolik ti ile, ti pleito ta atojolikne, ¿k'u cha'al ti mu xtz'ik avu'un one? xi. ¿K'u cha'al ti mu xtz'ik avu'une? ¿K'u cha'al ti ta ora cha iline, cha kape? Melel ya'uk. Ta ora chijkap, ta ora chij-ilin. Pe mi jechuk la ta pasel, ¿nopol lek, tz'ijlan cha tak'av o mi mu'yuk? ¿K'u cha'al ti mu xavalbe ajol avo'nton, muk'ibtas ajol avo'ntone? ¿K'u cha'al un ti mu xpas avu'une? xi. Y jech ono'ox xal ya'ol. ¿K'u cha'al ti mu'yuk chkabtelantike? ¿K'u cha'al ti mu'yuk ta jkuxlejintik one? Si li Biblia, entonces yu'un me ta jk'antik ta jtatik kuxlejal sbatel osil chava' one. Ti mu'yuk on chkak' k'obtik one, yu'un on melel chijch'ay o. Ahora li one, la' xa me jkiltik. Primera a Timoteo, kapítulo 3, verso 7. Chk'opoj ta buen testimonio. A li buen testimonioe, lekuk jk'oplaltik ta pach xokona. Lekuk jk'oplaltik bu k'alal xojtikinotik ti viniketik antsetike. Mu'yuk k'usi jiptik o ta lum ti sk'op smantal Totike, Kajvaltike. Ja' sbi buen testimonio. Pero kaltik no'ox abajbel chabeluk. Ch'unolajel li kermanotik le'e, pero mu sna' sutesel xi jk'oplaltike. Ejemplos no'ox ka'to, tajone mal testimonio me, mal tajone. Otro jun, ch'unolajel ma' kermanotik le'e, pero xvojet no'ox spasbe yajnil xi jk'oplaltik ne. Ch'unolajel li kermanotike, kermanotik antse, pero k'u yelan stak'be smalal xi sk'oplal ti ants ne. Va tu buk'alal chava. Por eso ja' ta tajone adorno espiritual, adorno a la doctrina que llevamos. Yu'un tiene que ta jlekumtastik doctrina, vob, k'ejimol y atuk. Yu'un on ta jlekumtastik skotol para que mu jecheuk vokoltik ts'akpatitik ti jtotiketik Kajvaltike. Buen testimonio, k'el avik k'usi chalbotik le'one. Toj tun me sk'oplal ti lekuk ch'iel k'opojeltik chvinaj batele. Persa xtun ma' li buen testimonio. Porque ta on la xil k'u jk'elantik ta yut na. Ta on la xkich'tik ilel k'u jk'elantik ta skotol pues. Ti mi xijvojet ne. Mi ti'obil stak' li ants ek ne. Ti on buch'u chil. Y ti on buch'u chopol k'opoj, ja' me buen testimonio tane. Mi mu'yuk lek ta k'elbatik ne, mal testimonio. Lek xik'opoje. Ti mi muk' xa jnupchi'iltike, kaltik to chibuk velta. Antsuk o vinikuk. Kaltik to, pero lek con bajo volumen ti yech'omal ketikone. Porque moje ta me spasik mal interpretar. Vo'otike lek nan chka'itik. Pero li buch'u tsk'ele chopol me ta sta ta k'elel. K'elbatik entonces, ti mi mu'yuk k'elbatik tey chak tajone, ja' la te tspas aprovechar li pukuj ek ne. Li pukuj ek ne chil bu lajebtik. Ja' yunik k'unil, ja' te slajeb ek un xi jk'oplaltik, tspas aprovechar ek. K'elbatik entonces, mantal bijumtasel ta jtojoltik. Tito 2:10. Tito 2:10. K'elavil k'usi chal. Ja' me te lok'em el título li mensaje li k'ak'al tana li'ne. Título del mensaje li ta jchantik li k'ak'al tana li'ne. Jpasoj en titular bueno ne. Adornando, adornos de la doctrina. Adornos hacia la doctrina. Entonces 2:10 yu'un ti Tito ne al mantal Tito laj yal, mu me jk'antik chopol xakomik ta jujuntal. Ya'luk ta kaxlan k'ope defraudando, elek' ya'luk moj. A li palabra defraude, mu chopol xijkom ta jujuntal. Ta vinik ta stojol yajnil, ants ta stojol smalal, totiletik ta stojol snich'nab, nich'oniletik ta stojol stot sme', vecinoetik. Mu'yukuk chopol xijkomotik ta iglesia también. Mu'yukuk chopol xijkom. Lekuk k'oplaltik. Lekuk kuxlejtik. Ak'o ta ilel ti lek chi k'usi chavich' batele, chapas batele. Kuxlejino un. Mi kuxlejin avu'unone, chavak'be snichimal li k'usi ach'unojone. Ja' la s-adorno un, ja' la yunichimal ek un, ja' la slekubtasobil ek un, adorno un. Patbek'ete mu'yuk me k'usi xtun, la xa kaltik ne. An uto ma li sventa patbek'ete. Mi te noch'ol ta atojole, mi mu'yuk albilot yu'un apastore, mu jna' mi sna' mi mu sna'. K'elilano li sk'op Dios li'e. Ma'uk chakalbot vu'un. Mi oy buch'u to mu'yuk yalojbot, mi kolemot no'ox k'usi anoch'anbe abae, k'el aba porque ja' me laj chantik ta li'ne. Adorno a la doctrina, hacia la doctrina. Entonces ja' me smensaje, ja' me título kak'ojbe li'one. Mu me xapat avo'onton, mu me jpat ko'nontik. U, pero doctrina vu'ne toj e' no lek. Adoctrina a lo mejor, doctrinatik a lo mejor toj lek. Pe mi mu lak'el abaone, k'elavil k'usi xalbotik Job 11:4. Mu me xaval mati, pe es que toj lek doctrina vu'ne. Ch'ul lekun chilun ma' Kajvaltik ne porque jsa'oj una buena doctrina. Mo'oj. Lek oy mi lek ti doctrinae, mu'yuk k'usi chopol. Pero persa sk'an xkabtelantike. Persa sk'an ta jkuxlejintike. Lek xa doctrina un, muy bien. Doctrinae lek xa un. Mi ja' no lek adoctrina, mi vo'ot mu'yuk lekiltikone, vo'otik mu'yuk lekiltikone. Entonces sokes ma tajne, k'u cha'al chalbotik k'evi, a li Santiago 2:10 ne. K'uk xa yepal apasoj ti k'usi lekike, pe mi oy buy muk' lavabtelane. O sea muk' xach'une, la na' ma'uk yu'un muk' xana'. Mi la muk' xach'unone, chjin tal skotol. Persa sk'an pasel un cha'. Por eso k'u cha'al laj kal ne, k'el jbatik ta skotol. Ma'uk no jtos, skotol. La jtatik ta tijel vob, la jtatik ta tijel k'ejimol, la jtatik ta tijel k'anbel ta yut na. La jtatik ta tijel skotol. Otoval mu kechel kom, claro. Na'oj ti oy to bu kechel xkome. Pero adorno a la doctrina. Adornemos a la doctrina que llevemos. Mas to mi mu'yuk slekil doctrina ne, tiempo tuk'umtastik. Mu'yuk smelol k'ejimoltik, tuk'umtastik. Mu'yuk smelol vobtik, tiene que stak' tuk'umtasel, skotol stak' tuk'umtasel. Ja' no mi oy ta ko'nontike. Por eso 11:4 la xa kalboxuk ti li Job ne. Mu me xaval, a pe vu'ne toj lek doctrina. Aviluk ti doctrina, bueno lek. Lek oy, pe mu xa slekubtasot ma doctrinae. Tiene que chavak' ak'ob ek un, tiene kak' jk'obtik ek un. Lek xa doctrina. Jlekubtas jbatik ek un, skoltaotik Jtotik, skoltaotik Kajvaltik, ta kip jtuktike mu stak'. Li' chalbotik 11:4 yu'un Job. Santiago 3:13. Santiago 3:13. Te yone jk'elbatik xchi'uk ti jkuxlejtike. K'elavil k'u xi albotik Santiago 3:13 al 16. Xi chi albotik: mi o buch'u bij, mi o buch'u xa'ibe smelol te oy ta atojolike. Ma'uk no me ta vulvunel. Li k'usi mas xtune ja' ti k'u elan chavak' ta ilel ti abijile. Chavak' ta ilel ti k'usi oy ach'unoje. Chavak' ta ilel ti k'usi te oy ta atojole. Claro li'ex. Xmeltsaj jun tema xtok. Jpets te'e ma'uk no'ox. Pero li'e ja' me te'al li'e, mo, te chal sba stuk k'u elan ta lo'bel i sate. Mu persuk vo' chaval k'usi te'al. Entonces ja' chvinaj ta sat. Jna'ojtik xa bu tatal batal. Ja' snup li texto li' one. Ti mi chak'an xalkuntik que lek k'usi xkibestik batele. Lek oy, kak'tik la ta ilel un. Jkuxlejintik un, ja' jch'iel jk'opojelintik un. Oyuk ti mach'etelne. Ja' no ja' te tajone. Pero mi oy kapemal, mi oy it'ixal o'ntonal, mi mu'yuk jol ko'nton, mi mu'yuk lek jol ko'ntontik, xijtoyet no'ox. Y ta jutbe jbatik k'op, ch'abal me lek maltajon. Porque ti este ta 15 chalne. Porque ti mi oy akuxlejinojik taje, ma'uk me ti likem tal ta vinajel maltajone. Ak'o mi toj bijot ta k'elel, ta banomil me ma ti likem tal tajone. Hasta chal likem la tal ta pukuj xi. Te 15 sutsebe, likem tal ta pukuj. Mo'oj, jmalatik ti mu'yukuk teye. Por eso ti mantalne yu'un persa ta jkuxlejintik. Porque para que lekuk xk'ot ta lok'el ti k'usi ta jpastik batel, mu mechek xk'ot xkak' jvokoltik. Verso 16. Porque ti mi oy leto, oy k'ak'al o'ntonal, mi mu'yuk lek xkil jbatik, k'usi xk'ot ta pasel? Jmakvanej ta be skotol ti k'usi ta jpastik batel ta lekikexe. Chmakvan la ta be, ja' sbi perturbación. Chmakvan ta be, tsmak ta be li k'usi lek chapase. Porque oy jmakvanej ta be k'usi chopol tey. Ja' ik ta natajone, kermanotak ta bik'it ta muk'. Por eso Proverbios 27. Bak'el avil, toj ol ma yi'exe. Toj ol ma tonexe. Pero i k'ak'al o'ntonal, kapemal mi te oy ta atojole, mas to me ol. Chayayijes la chi'il ta sba banomile. Jech chal ya'ok maltaje. Olik ma tone. Olik ma yi'e. Juteb ta kuchel porque toje no ol. Bik'it ta kuchel i tone porque toj ol. Pero mi oy ti k'ak'al o'ntonal, xti'et ajol avo'nton ta stojol achi'ile, xkom ta be ma li yalal tone, yalal yi'e. Bel ta alel on li' xa k'alal xlaj ko'ontontik one. Primera Tesalonicenses 5:22. Mi jam ya'yobil avu'une, mi la ava'ibe sjam smelol ti sk'op smantal Kajvaltike xi. Jipo lok'el skotol ti k'usi chopole, ti k'usi lajesvaneje. Mu persuk xa cholbat xi. Ana'oj xa k'usi ti mu xtune. Jipo skotol, ak'bo avo'nton ta sventa ti ch'iel k'opojel, kuxlejal sbatel osil sk'eloj batelex. Absteneos de toda especie del mal, xi ta kaxlan k'ope. Abstener. Jipo lok'el skotol. Mu xakuxlejin, mu xavabtelan. Jipo batel skotol. Ma'uk aventa, ma'uk jventatik. Ojalá que ava'ibe sjam smelol k'usi laj jchantik li k'ak'al ta ora li'i, li' k'alal laj ko'ontontike. Dios xak'botik bendición. Kermanotak, lekilal ta vo'oxuk.